Къамаьл ду Грознера. Хьамсара новкъостий. Оаха дех шо Чехкиев СаӀида язъяьча «МалагӀча колхозе» яхача водевилех оттаяьча радиоинсценировкага ладувгӀа. Ловза моттиг, зӀамига контора, наӀара йиххе йоал, кирпишкех яь пишк, хьахоз радио чугӀолла Ӏуйраннара концерт. Кхо-йиъ доярка я цӀагӀа. Мехкарий шоайла белаш, бегаш беш ба. Дехка коанехь йолча цӀагӀа, шийла хозагӀа йоацар ях, бакъда яц из ловзар долча, цецбувлаш ба чӀоагӀа нах. Занавескаш дӀадаккхар, сен духьа эхкад хьогӀа гӀуш, шийца гайтар духьа наха, яц сага бӀарга гуш. Гучаяла, гучаяла, пасти санна лепаш яр, вайна тхона борди ала, кхачар лаьтта кхоачаш яр. Гучаяла, гучаяла, Эй, Марем, хьакхаьчай? Машалла. Да, хьам дежам, да, цӀуз дагӀаш, дукха хьога хьежаш. Худа дайва, Фатман. Хьо Ӏам бин, бийсан наб яц. Селхан хьаьший хиннад из йолча. Дерна бийсан хиннад. Хьо яха, а, хьо хьаьший? Бехка хьаьший, деза гӀулакх хьа. Хьа дела, хьа йихи. Таха хьа. Мама, тур, йих бехка бара, хьай устаз, малу яй? Малу, хой, малу. И, да дуан, хьо йолча ферме дин. Яр хетташ. Газ 24 цани. Хьай устаз. Хьай иштам чӀоагӀа бяхи нах ба. Дик бо, бу, хьа цӀа сукс хьая. Сина дик дӀа зам дас. Яр на, напсат йолча. Лелайс, лелайс, чӀоагӀа худ наборчик тар. Гонконговский йис. Хьайна хӀама хул, сен муж, а гонконгерца йис, французский пупа. Хьажал сона йис. А лелайс, лелайс, бесаж ма хоздакх. Да, я хӀанз Москве хьалдолхаш ма дий тхо. Аз ма цига чир эцаги иностранцашкара ахмах. Москве яри, хьавари, Москве ри. Таха хьа. Ай, Москве вахаш ма вий. Вализа, веши эддо, да, цалер Москве, юди веши Лондоне воддо. Мигад, мигад, тоддаш. Хацун в Голливуде воддо. Ахм, конечно. Тоддаш, тоддаш, хӀанз. Лиза, илел хьай дохнаш хьожа дарби. Да я хӀанз, фу дохам дуц, а. Къуддар цига чу вахам. А, хьани без дохам, хьаж мяри вал докет. Я, я, гиш. Сакъин дивай. Я, ла, прикинь. Я, кеди, кеди, бакъан. Да, ба, ахм, да, да, йо, лев, Марем. Вяр, йо, лаги. Я чиненга юнзу ялар алитавай, нанас вяр лятта бара хьажитавай, куна дада чехка лила валитавай, бакъи наха дехарашка ахитавай, тонашка ворта вач мужентитавай, шияха ен дехар алитавай. ХьалгӀаттал ад Айдамари йоӀ, доккур Марем. Куржа маӀача наьха халхар де йолалу Лиза, ши кулг урагӀ кхесса. Цунна тӀехьа йолалу Марем а. Шоат, шоат, ярам, ярам чулат дисал йолалу ярам шин. Конторе хьачувоал ферма заведующий. Из хьачуваьлча, мехкарий эхь хетташ кортош чу а дехке, арабоал. Дай да, дай да. Валлахьи, биллахьи, мехкараш дувцар, хӀанз заманга хьадза къамаьл мегаргда хӀета. Захлола нах бахийта, марш бахийташ. ГӀур еча, важа мужа лузаш бахийта, эй, мерзани, а дика хайя къажа ур мехкарий. Джамбот. Корреспондент вац из вен. Ай? Хьо хетташ ва? Мала корреспондент, укх юкъе волаш да, фу деза сона? Укхаза районера. Со вац аьннадий Ӏа? Аьннадар, хӀаьта кхалнах да аьлар, хьо укхаза ва аьнна. Мегаргда, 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 хӀаьта кхалнах довле шу дӀагӀо, дукха дахалда шу, дукха дахалда шу. Вале, хьачувеха. Со укхаза ва ала, хьачувеха. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Укх ферме да хьо вий? Ва да, Джамбот ва со, начальник фермы. Аха, дика да, дика да, хӀанз цхьа хьо вар сона веза тӀаккха. ТӀаккха хӀама дийцача цига валла яй. Могаш дахкиш. Дала ба хоастам. Хазий зулам долаш вар из. Аллахь, кӀезига балха гӀулакха вена вар. Мегаргда, мегаргда, дий хьона. Хьадувцалва, хьа гӀулакхаш. Свободно хьадувцалва. Ах, уссахьташка дерус. Масса етт ба шун ферме? Масса етт ба шун ферме, хаттар да. Масса етт ба, дий хьона, масса етт ба, етт дера ба тха, дий хьона, из дий яй, дерригаш яха, е алха детт доахан хӀу дӀа дувцараш. Ужаш, вожаш, хар дезаш. Ужаш, вожаш, хӀаьта хӀанз ховргда вайна из. Ужаш, вожаш, хӀа-хӀа, 50 Ӏо Ӏалехкараш е, 58 хьалха хьалехкараш е, 30 ха цӀагӀа дохкараш, аьлча, вешта, валлахӀи, биллахӀи, дага ма доагӀар уж, дий хьона, из дий, Лиза, Лиза, ма жара хьо, Лиза, хӀа. Лиза, учётчик мичав? Хьавехал из. Корреспондент ва ала укхаза доахан дӀаязде вена. Мегаргда. Мегаргда, хьавехал из. Хьавехал. Из дий яй, мел ялат дӀаде деза шуна укх бӀаьсте? Укх бӀаьсте, масса ялат я. Ва Раббана, Даьла, е кӀа яха, е деррига хар деза хьона. Хьалхара кӀа. КӀа, кӀа, дий хьона кӀа, 55 гектар цига е, 70 Ӏо е, 115 гектар хиларий цох. А, 125. 125. Ха-ха, ер ва учётчик, масса етт ба вай ферме. Етт? Хац сона, зоотехника хац? Ай, зоотехник хьалвуц, а хьо веций укхаза болх беш? Ай, хӀама ховр сона. Вац ванух, списка сога яц зоотехник. Ай, мичав из? Хьавеха чехка. Муса, зоотехник цига вий? Ай, хьавоагӀа укх сахьте зоотехник. Укх сахьте. А. ТӀаккха шоай полеводческий бригадаш ювцал сона, ял. Вай, сабар делахь, уж из. Полеводческий бригадаш. Цхьа бригада хьал я, цхьаъ Ӏо я, ва кхоалагӀъяр мичахьа яр-е хьо тха кхоалагӀъяр. Сабар делахь, сабар, дага ма йоагӀар уж. Шиъ я мотт цу тхай полеводческий бригада. А, хӀанз фу болх? ХӀанз фу болх? Я, я. А, хӀанз я, я. ХӀанз цар, дий хьона, валлахӀи, биллахӀи, балхаш дац цар хьаде. ДӀаде дезача ялаташта кийчо яй ва? Да, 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 хӀана яц, дий хьона. Тракторш ремонт тесте ялча, РТС-ера хьалъоагӀа долаш. Кхо кхашка Ӏодахьа мара ца дезаш, кийча латт. Вай, хӀанз дӀадоладаь дац шо кхашка кхо дол? Къонах, ва къонах. Бакъдар аьлча, са даьсар кил дӀа-м теха дац ваха. Зоотехник кор вац. Юрта ваха йоах. ТӀехьа гӀусу. Зоотехник ца хилча кхы ха йиш йолаш дац, ферме масса етт ба. Эй? Хоза ян. Масса етт ба ха деза. Дец, дец, дец. Ха, ца ма яндия, зоотехник вуч вули шо? Оф, яхмаш хургдар хьо, хоза, вазн дяла. Зоотехник, ва, гвар юхам ди хьона. Ха-ха. Лабзан, Лабзан. А? Хьахьи, ер юхам метр. Ага. ДӀа а вахе, ферме масса метр я хьажал из, еррига ферма айстал из, вешт ди, из ди я. Цена дот, воля дот. Хьа, ши этаж хьалъяьча тӀехьа кирпиш кхоачашденна, юкъе дисар са цӀенош. Вали хьа, ер юха метр Ӏодист вот. Муста, дохал дусти, Ӏодист. Шорал дусти. Ой, дохал дусти, дохал. Вот и сен дуст. Вот. Хьай дел дохал сен дуст хаци. Вай, цун дохал хайча, хала дац масса етт ба ха. ХӀара Ӏатта, дий хьона, шишша метр кхоач. Нагахь санна хьо дӀачуоттий, хьона ши метр тоъаргья хьона. Масса литр шура яьккхар оаш дахача шера? Шура. Шура. Сабар, сабар, доттагӀа. Хьа ма лувца корта. Тха флягаш чу шортта мехкарий шура Ӏочуйоах. Ӏочуйоах, са дехар дукха мехкай. Шура яхъяхь, Ӏа лелий ма дукха яьккхай. Намаш бахар ераз дала. Яй, мича я-хьог, Марем. Марем! Марем! Ай! Хьавехал Лабзан! Хьавехал Лабзан! Сиха хьавехал! Из дий, масса литр шура яьккхай вай дахача шера, Лабзан! Шура? ХӀа, шура, шура. Шура, шура дукха яьккхай. Дукха. Ай, дукха яьккхай, сона ма хой, масса литр я из яьккхар, яхар аз. Литр я? Ага, дагадоагӀац сона. Ай, ма дика дагадоагӀац. Ай, фу деш ва хьо? Ва, хьазилгаш лувцаш ва хьо, птицелов ва хьо. Са фу бехк ба? Деррига кехаташ зоотехника да. Массадар дагадоа дезаш вац со. Ай, цунга санна да тӀа хьай кехаташ, хӀанзчул тӀехьа хьай дат лахьаш. Мегад. Ай, аз, вали, вали, мегад да, мегад да, мегад да. Отар диста ваьлари хьо. А, ах нах ма кхаьча вац. Вали хьо, чехка диста вала. МалагӀа я шун дикагӀа йола даярка, цун цӀи яккхал тӀаккха сона. Сабар делахь. Сабар делахь, хӀанз хьожаргда вай. Ва Раббана Даьла, цхьанахьа списка жа мел хьона са. ДӀаязъяь мера, ха-ха, ер-м дӀа чёрный список я са, мобил даяркаш дӀаязбаь, а, ер фис. Ха-ха, хьо ер удобрени мийса. Удобрени. Фу удобрени? Ер фу удобрени я, супер асфальт, фасфальт. Цхьа тух мо йола, цхьа кӀай порошок мо йола. Ага, суперфосфат. Ага, йохан, йохан, дер. ВаллахӀи, биллахӀи, курам дахас, даяркаш дӀаязбаь кехат. Дохкам духьун. Марем, а, Марем. Марем! Марем! Хьа. Хьаел, хьаел дукха, хьаел. Марем, малагӀа яр вай дикагӀа йола даярка? Ара хьага йици? Мича я хьада. Хьаел котта, Лиза, ами. Элел хьабихалаш. А, хьадел, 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 мехкарий, хьадел. Хьаел, хьаел, Лиза, хьаел, Фазман, хьаел. Ага, мехкарий, мехкарий. Дукха да шо, вайцига дикагӀа йола даярка цӀи ха безам болаш вена корреспондент ва. Шоана хой хьаала, малагӀа я шох дикагӀа йола даярка. Тхо-м дерригаш да дика. Муш да. Дика-м шоаш ма дараш, фу дараш, ай, дахача шера дукхагӀа шура малагӀчо яьккхай, оаш яхар аз. Лизас яьккхай? Аз чул дукха Марема яьккхай. Ха, ха, Марем, масса литр яьккхай Ӏа? Хац сона, ши эзар я мотт сона, айс яьккхар. Сабар дел, сет ма сеттал. Ва, вазан дара, ах, сенах ходдар хьо, аз масса литр яьккхай. Ха-ха, ха-ха. Лабзан, Лабзан, хьавел дукха. Мехкарашта-м хӀама хацар дала хьакхала дукха. Отар диста ваьлари хьо. А, кӀезига кхы а дусад, вешта Жамбот. А. Обкомера вена цхьа воккха хьаким ва правлени. Я. Председатель зирчва, хьо тӀавеха йоах. ВаллахӀи, биллахӀи, хӀама хьадина. Воккха хӀама да. Ӏуйрийна дӀаволале, сайниг ма хваш, цу ялтарч ух керч, ялат цу дожаш. Шура хьекха ю аш са Ӏасилгаш? ХӀанз со хьокха йоал. Да хьокха, хӀета, масал ма Ӏехе. Сабар дел, сабар дел, Лабзан. Дола болх бе. Сабар дел, дукха, сабар дел. Ага. Здие, хьо воагӀа соца правлени. Хьо воагӀа, со тӀа хьо воагӀа. Ха-ха, мегад да хӀета. Нух даха, шо доли, шо гӀулакх де. ХӀета со ваха воагӀа вайна. Хьамсара новкъостий, оаш ладийгӀар Чахкиев СаӀида язъяьча водевилех оттаяьча радиоинсценировкага. Из кийчъеш дакъа лоацаш хилар ГӀалгӀай театра артисташ Цароева Хади, Гантемирова Люба, Вильхиева Люда, Наурбиев Руслан, Беков ИбрахӀим, Доскиев Батыр. Режиссёр Яндиева Лида.